Pules Uisneno natuin bi tabu i ta'eku ten anbi kanel YouTube YKB GKI TV Uab Meto, henati at nen aan anbi Sulat Wasiat. Aan knino, nahun henati at nen, an alakit onen. Toit sukur Usi, bi tabu i hai mi'ekum ten, henati am nen Ho aan knino. Tun taku ma mpanat kai bi tabu i talantia nabalbal. Amin. Aan knino le hit at nen, in nakan nak: Fen nai nako tupas. Mabeti anbi Rom naka 13, ela 11 talantia 14. Ma an tupas neu kit mabeti anbi ela 11, in hanan nak: Tabu antia en henati him fen nai nako tupas. Ama ena, oli tata, leka hit tup, hit tataab hit monik nako ale kanan mepu bane. Leka hit tup, hit amsa tataab hit lonek ai hit nekak nako ale kanan tenab-tenab, natuin ale kanan lasi le hit euk tokan anbi hit monik. Es nane, kal hit tup tana, natuin hit tataab hit monik nako mepu, ma hit tataab hit lonek nako tenab. Hit tup tana tatenab he kais at fen. Sa'an ten hit ta'euk tok maneat ai ta'euk tok susel ai ta'euk tok ale kanan tantangan. Leka hit tup tatenab tak kais at fen. Leka hit tup hit rasat nyaman. Leka hit tup hit tatenab ale kanan, hit ka tahin fa ale kanan beban. Ma hit msa ka tahin fa ale kanan mepu le mes hit tanaoba anbi hit monik. Leka hit tup hit malin natuin hit tataab hit neka. Aan knino hit at nen, Na Paulus anfenek to knino anbi pah Rom, henati sin kais antupan piut anbi malinat le nem nako pah pinan. Natuin leka hit tanaoba malinat-malinat le nem nako pah pinan, pap mese nak hit tup piut. Hit tafnekan malinat nane fain on lasi le antekat nak nyaman. Malinat le hit ta'euk noke ka neik fa malinat talantia neno munin. Natuin malinat le nem nako pah pinan, in nem labah, in nem on nasmela, okate in msa fin mankon, ma ka ma'ota fa neu neno amsoput. Es nane anbin aan knino hit at nen, Na Paulus anfenek to knino henati sin anfenan nai nako malinat pah pinan. Sin kais antupan piut natuin malinat pah pinan. Natuin leka sin malinan piut anbi malinat pah pinan, mes leka na tabu he ntia henati sin anfen nako monit. Es nane em nai alakit, aan knino fenek kit nak fen nai natuin tabu anpaumak en. Kais at tup piut anbi malinat pah pinan. Fen nai he tatuina plenat Uisneno. Aan knino antun neu kit ma alakit onen. Sukur, terima kasih. Hai m'onen neu Ko Usi natuin hai mnen Ho aan nok alekot. Mokan kai, tun taku kai talantia nabalbal. Amin. Kais at nikan henati at like, subscribe, okate at po ma tpati neu hit biasin. Amin.